Lɛali. D ayen tesɛa d tigẓal i sɛiɣ nekkini. Ruḥ ad s-nekkes ɛni idammen. Ruḥ ad s-nekkes idammen, qqim ahat truḥ-d yiwet-nni, ma tehlikeḍ ara, ma labas, neɣ ça va. Ad kkseɣ idammen. Dagi? Ad kksen idammen. D acu? D aɛrur-iw a. In Allah ibarek-ini. D aɛrur-iw a. In Allah ibarek. Normalement, tapikurt-nni, mačči d tapikurt ay txeddem keččini. D amarteau-piqueur. Normalement le marteau-piqueur, la perceuse. La perceuse. Ah, d la perceuse. Yerna la perceuse, ak fennu dagi xedmen aperjeur. Ah ouais. Ce perjeur, nek rnu kan akken ddwa. Sma d wala lbelad n Lalman. Hada. Neɣ après, ṭṣahi dinna, neɣ kkes idammen. Neɣ d nekk i d-kkes idammen kan, neɣ kkes testeḥqeḍ akk, neɣ kkes nekk ur steḥqeɣ ara, neɣ s iman-iw. Steḥqeɣ ara, ma steḥqeɣ afus, neɣ ma steḥqeɣ aḍar, ameẓẓuɣ. Ila lxir. Ila lxir, ila lxir, izad. Iɛum lxir, iɛum. Déjà, quoi, kksen ameẓẓuɣ-ik tura s tfessin, ad texdem ṭufan. Ah ouais. Ila, ila. Kif kif ara. Quoi, ki ddmeɣ tura kečč ak ṭayya ad tjebɛeḍ deg la famille, c'est les couples. Ṭṭbib deg sbiṭar, amek i yettwaxdam? Par exemple, kečč d amuḍin nekk d ṭṭbib. Akka? Par exemple, kečč d amuḍin nekk d ṭṭbib. Ṭṭbib amek i yettruḥ ɣer umuḍin? Ad tafeḍ-ak. Ikeyyef. Iban. Ad iruḥ s leɛqel-is. Ah, kif kif ara. Yenɣa-k. Amek i d-yettruḥu? Yeṣleḥ akk iman-is. وعليكم. وعليكم السلام ورحمة. Ça va. Labas ur yuɣ wara. Yuɣ. Allah yarḥem-k. C'est-à-dire. Lɛeb albalu, leɣẓam ma yeqdec fih. Acu teččiḍ? Ha? Acu teččiḍ? Ččiɣ seksu biṣar. Ixlaṣ. Lɛali d l'ordonnance-agi, a sidi. Mačči d l'ordonnance-agi, d l'ordonnance. Wagi d l'ordonnance wagi. Même d afermlit. D afermlit. Ad taɣeḍ ṭallu, tmakinit akk ǧiha akka, tayaziḍt ad tezla fuq uqemmuc-is. Ad tserreḥ acku aṣeddar ad tseddiɛ. Ad tsali tafettust-is akka ad tezbu. Ala ɣwi, ala ɣwi. Yerna d-aweḍ ɣur-k ɛni zeɛma k-id-masi? Xaṭi. Aɣunfu, aɣunfu. Ah, oui. Aɣunfu. Ad d-ruḥ akka k-isṭali usamit, diranji akk imuḍan, amuḍin ata dagi, amuḍin ata dagi, ad d-ruḥ. Sneɣ-k. Ɛeslama. Ça va. Labas ur yuɣ wara. Ah, i s-k-yuɣal? Ṭliq, hadi ur ẓriɣ, ncallah bwil n ukufir i sɛiɣ. Eh, d akufri kufra. D akufri kufra, ah. Ur teqliq ara, akka yemmut mmi-s xalti iḍelli. Ur teqliq ara, temmteḍ, ad temmteḍ. Ah, ur teqliq ara. Tella lmut, a lmut akk. Ur teqliq ara, akka yemmut mmi-s xalti iḍelli, d ayen yellan. Ah, oui. Yerna même lmut-agi tura, la réalité deg lmut. Zik amek i ttwajahen. Llan kra ttruḥun akkagi, par exemple, wagi d asenduq n lmeyyet. Llan kra ttruḥun, ad awḍen ad d-walin aqerru n lmeyyet, la ilaha illa Muḥemmed Rasul, ad d-ɣren Lfatiḥa, ad d-yekker marche arrière ad d-yuɣal. Llan kra ttdewwiren d adewwar, ad dewwren akkagi, ad d-uɣalen. Ad t-yerḥem Rebbi. Tigagi, yella ṭṭalu tura xaṭ. Amek? Ṭṭalu, ama kida ǧanaza. Safi, tmakin da, temmel ǧanaza. Ilha, ad tdivlupi lǧanaza. Ad taf truḥ ar uqerruy n lmeyyet. Ma tiḥma Rebbi ya. Rebbi. Iɣbi ǧiw d barak. Ncallah d win i yemmuten ṣṣeḥḥa d lehna. Tesma tdivlupi-t lǧanaza. Llant tlawin amek i tettrunt deg lǧanaza. Tella yiwet ad tafeḍ dinna. Ad tafeḍ yiwet, ad tafeḍ yiwet tečč imeṭṭawen. Ɛla ɛyun nnas, tettru kan akka ɛla ɛyun nnas. Amek i txeddem? Ad tafeḍ tessers lebṣel dagi deg iciwi-s. Ad twali kan bab lǧanaza iɛedda d asexman. Ad d-ruḥen imeṭṭawen iman-nsen. Anaɣ, anaɣ. Netta mačči d imeṭṭawen i tettru. D lebṣel-is i d-yettru. Iban, ah. Rriḥa-nni n lebṣel, twalaḍ. Ad twali kan bab lǧanaza iɛeddan. Ad tejbed deux fois. Imeṭṭawen teddu. Neɣ ay semti. Neɣ ay semti, ah. Llan kra. Llant kra teqcicin, ma tebɣa ad tezweǧ, llant kra zewǧent deg lǧanaza. Neɣ sérieusement. Ad twali yiwen iɛjeb-as-d, par exemple, deg taqcict kečč tɛejbeḍ-iyi d lebɛid. Lebɛid, a Rebbi ṣṣer ɣer iman-ik, timeɛzuzin, a Rebbi ur d-aɣ-teččmeḍ, a Rebbi dawi-n ɛas sɛa kan wiyaḍ. A Rebbi wer tettsaɣ, a wer teṣṣer dagi. Inchallah, inchallah. Akka. Par exemple, taqcict. Yezmer ad myeɛǧaben deg lǧanaza, ad txedmeḍ lǧanaza. Tameɣra kan. Ad d-taweḍ. Ad tesru. Ad tefk lfacebook-is. Ala, yeǧǧa-yaɣ-d i ṭalabrut. La, sidi Rebbi yeǧǧa-yaɣ-d. La, sidi Rebbi yeǧǧa-yaɣ-d, ah. Ɣer Tija, ya wagi. Ana xelleɣ. Tita la bri. A sidi Ṛebbi. Ma yedna tura développé-nt akk lǧanazat. Tuɣal lǧanaza tura d aɛebbuḍ-aw. Tuɣal lǧanaza d aɛebbuḍ-aw. Ma de toute façon, tura win ur yezmiren ara lǧanaza ur tt-ixeddem ara. Ah ouais. Ah, ur tt-organizi wara. Ewa, ay d-ini. Yemmut nṭel-it. Ay d-ini lǧanaza tura amek i yuɣal-d? Par exemple, ad d-tafeḍ akka lḥedd ficint, ad d-tafeḍ lḥedd ficint i d-hagi d lǧanaza. Amek ara s-d-teɣreḍ? Ad teẓreḍ hik ina ilayhi wa ina ilayhi demi-tour. Mi acu yemmut, ha? Mi cukkeɣ ad t-tgezzmem ara tmilfayin-nni. Cukkeɣ ad t-tgezzmem ara, wa ceččayen bien dagi. Yettili seksu fi ṣṣara ɣur-sen wigad-agi. Temxalaf lmut a wi. Eh, temxalaf lmut. Ma tenṭel ar daxel uzekka i temxalaf. Akka. Ur kif kif ara. Tenṭleḍ? Aw, akser kif kif akk. Xaṭi. Si, si. Déjà, keččini d nekkini mačči kif kif. Amek? Déjà, li sɛuẓ kan, mani sa kulli sɛuẓ kan. Ksa, ilaq ad yetfen aẓ kan izbaɛen win yul. Ah! Xwa! Nak, akken neṭṭlen par tranche. Akken neṭṭlen par tranche, sawin a tammi, uhu. Déjà, normal, mus asma temmteḍ, mačči d axxam-nwen ara k-yenṭlen. D l'association d'organisé. Ah ouais. Aṭas, eh. Xaṭi kya, nekk asma nemtɛalaq, ay lḥeqen kan higi d la promotion i les Chinois. Les Chinois-agi ara yenṭlen. Non, ad k-ččen. Ha? Nutni, ad k-brikuli. Xaṭi, xaṭi, les Chinois yenṭlen. Déjà nutni mi fkan l'hôpital-agi ad xedmen. Aniwa? Iwa, les Chinois t-ixemmen l'hôpital-agi. Ixa! Allah, les Chinois t-ixemmen. Ad xemmen tixxamin anect n ṭṭabla-agi. Tara xaṭer les Chinois mecṭuḥit. Nekni ça va kagi. Almuhim, kif kif ara. Ad xemmen l'hôpital ɛla ḥsab-nsen nutni, le plan-nsen nutni. Après, amek yettwaxdam akka? Tella iḍarren-ik ccɣel akerwa, teqqimeḍ akken ɛmud teɣliḍ d aya. Eh, après, ma helkeɣ akka, ad ruḥeɣ ɣer l'hôpital-agi. Izmer ad s-gen afus-iw daxel texxamt. Mi nettat kan ad tent-iɣmi tawri d ɛtuddu. Ɛtuddu. Duttat. Ma aydi nettat ɛtuddu, aydi-nni, lbaṭel. Ussan-agi, ussan-a ɛeddan txeṭṭeb-id nekkini mama. Xeṭṭeb-id mama zeɛma zewǧeɣ. Aniwa? Mama. Ur kan teɣliḍ s nwaḍer s aman. Aniwa, aniwa? Mama, xeṭṭeb-id. Ali Mutwaqef. Ali Mutwaqef. Ah? Mama. Eh, mama, eh. Kana tfuqt-id mama, ccɣel Farid Ferragi. Mama. Kedda s tira taneggargma kiki sɛan. Ah, Allah. Mama. Ay yemma. Eh, yemma, après mi développé lḥal tuɣal d mama. Alplug trakt. I développé akk lḥal. Fehmeḍ? I développé akk lḥal, après, tesma xeṭṭeb-id mama, xeṭṭeb-id mama. Xeṭṭeb-id mama, normal, bien lehna, a sidi, soli-d yiwet tikkelt n Rebbi, amek i d-tessawel tmɣart-iw. Tamɣart-ik? Sami tqebl-ik dayen. Si bu tqebl-iyi, eh. Ad tafeḍ sskeṛ n aẓer ara mliḥ. Imagine-toi fac n ssebba i ndivorsin-k d yid-s. Fac n ssebba. Soli-d a bibi. Amek? Bibi. Lstil-nni bibi, akk-id. Bibi-k. Awa, yedden ar lbaṭel. Ar lbaṭel, ya ḥbibi. Ur d-kan akka ltur. Ata. Terwiḍ neɣ ala? Acu akeman? Acu akeman? Acu akeman? Bibi. Bibi, eh. Awa, ma yettawel Ali Baba. Eh, bien sûr. Leɛna Rebbi, leɛna Rebbi, tura tesɛiḍ iman-ik i mecṭuḥa lḥala, ad teqqareḍ ass-a deg usnan yuɣal mi d argaz wihin u argaz sidi bien. Tesma mi tebda yeswa tzewǧa, i terreḍ kemmi d abibi, tesma terreḍ mecṭuḥ. Bibi, ṭufan uqenṭar. Ixra-k, d développé tura wagi, neɣ d acu d leɛnaya? Ha? D développé neɣ d acu tura wagi? Yettfuḥu-d am akken. Mačči d développé. Ad nruḥ nekkni, par exemple, ar wexxam-nneɣ. Jeddi setti akk, teqqar jeddi-nneɣ setti, neɣ yaya. Melmi ẓriɣ belli yaya isem-is Ǧuhra? Amek isem-is temmut, amek isem-is i tfici? Amek i s-isawal jeddi deg uxxam? A tinna ta. Tinna, tu s-isawal, melmi isem-is ur tessineɣ ara? Ɛni neɛfin deg ssawal qqaren-iyi deg berra isem-is jeddi-k, qqar-as jeddi. Awa. Ttwasseqsayen deg berra, neɛfin qqaren-iyi. Eh, mazal mi gagin tura, leɛmer, azuzu, a tarwiḥt, a yuli, wa tasa, a yakeckuc, a yaḍiḥan, akk yessawalen, tura, ila lmudal zik, iban zik, akk yettemsawal, kif. Yesdeɣleb akk lḥal. Yesdeɣleb akk lḥal. Eh, mama msalam zik. Zik am yettemsalamen. Zik ttemsalamen s tuyat. Par ma tsuḍen tayet-iw, ad tsuḍen ɣer tayet-ik. Akka. Après, nuɣal akka gis, ur zmad ma sɛa lḥenki xaṭer d tizakwi. Maɛlic. Sɛa tid ad d-isfuḥu d ad d-buli maṭ. Maɛlic. Après, uɣalen akkagi. Ar uqerruy. Ad run waḥed 10 snin, 10 snin, am kat msalam, mbaɛid, aw, deg uxjal. Amek? Ça va? Akka, akka, ɣura. Labas, yemma-k ça va? Xaṭu-ten yuɣ wara, sters, sters. Lḥemdulillah. Labas, lḥemdulillah. Safi, s winna i d-nemmekni awal deg uxxam-nneɣ. Yeɛjeb-ak ad d-asleḍ yerkad. Awah. Safi, s développé-nent akk leḥwayeǧ. Xaṭi, mačči développé. Yedébordé lḥal. Awah. Zid, zid, ayɣer i ibeddel lweqt? Teqqarem décodeur? Décodeur. Wali s décodeur, les chaînes de la télévision. Bien sûr, décodeur. La réalité, mačči d décodeur, winna. Démodeur. Démodeur? Eh, démodeur, kul ḥal, winna, démodeur, lḥal. Safi, d winna akk i iɛawden kullec. Ah, oui. Ad awḍeɣ dinna, ad awḍeɣ ad t-id-kkseɣ laṣyat-nni s lḥeqq deg-s i wiyda d-ilet. D aya. D aya. As teftit ar lxebz ar daxel ad yettfiri. D ayen i yeṣfi d win akk i ɣ-iɛawden. Eh. Aɛṭik ṣṣaḥ imi i d-nniɣ. Aɛṭik ṣṣaḥ. Eh. Semḥ-iyi kan. D acu? D acu? Ruḥ akken. Oui. Teqleb lɛeqliya.